Serge Prokofiev est un compositeur russe né en 1891 et décédé en 1953. Il a composé ce conte musical très connu, Pierre et le loup, en 1936. Dans notre adaptation en wallon liégeois, nous l'appellerons Piére, l'oûhê, li canård, li tchèt èt l' leûp. On bê matin d'osté, pitit Piére droûve li bårîre dè cot'hê èt s'ènnè va d'vins lès prés tot vérts. So l' pus hôte cohe d'on fwért grand åbe, on p'tit oûhê èst-adjoké, c'èst l' camaråde d'a Piére. Tot rutelant, v'là qu'i dit gêyemint : « Chal, tot èst påhûle ! » Bin rade, tot s' dandinant, on canård, fwért binåhe qui Piére n'åye nin sèré l' pwète dè djårdin, arive a s' toûr. Ènnè profite po plonkî è vivî qu'èst-å mitan dè corti. Aporçûvant l' canård, li p'tit oûhê vint si pôser so l' djèbe dilé lu. « Mins quéle sôr d'oûhê ès-se, qui n' sét nin minme voler ? » dist-i tot hôssant lès spales. Èt l' canård lî rèspond : « Èt twè, qui n' sét nin minme noyî, quéle sôr d'oûhê ès-se ? » Èt i r'plonke è vivî. I djåzèt longtimps, l' canård nèyant è vivî, èt l'oûhê tot voltinant so l' bwérd. Subitemint, ine saqwè d'vins lès djèbes assètche li loukeûre d'a Piére. C'èst l' tchèt qui s'aprèpih tot rampant. I s' dit inte di lu-minme : « L'oûhê èst t'nou a djåspiner. Dj'ènnè va fé mi eûrêye. » Èt come on voleûr, il avancih so sès pates di v'loûr. « Atincion ! » brêt Piére, èt l'oûhê, tot fî dreût, s'èvole so l' cohe di l'åbe. Adon, å mitan dè vivî, li canård qui pite dès révoltés « cwin, cwin » å tchèt. Li tchèt, qui rote åtoû d' l'åbe, tûze èt s' dit : « Våt-i lès ponnes dè griper si hôt ? Qwand dj'î sèrè, l'oûhê sèrè-st-èvolé. » Vola qu'abroke grand-pére, måva dè vèyî qui Piére si troûve divins l' pré. I brêt : « Chal i fêt dandjereûs. S'on leûp mousse måy dès bwès, qui f'reûs-se ? » Mins Piére, qu'èst-on grand valèt, rèspond a s' grand-pére qu'i n'a nin sogne dè leûp. Rademint, grand-pére prind Piére po l' min èt l' mine èl mohone tot rissèrant l' bårîre dè cot'hê al clé. Djusse come Piére rintre èl mohone, on gros leûp mousse foû dès bwès. D'ine hope, li tchèt gripe è l'åbe. Li canård acoûrt foû dè vivî èt ataque a cak'ter. Mins mågré qu'i s' kitape di totes sès fwèces, li leûp coûrt pus rade. Vola qu'i s'ènn' aprèpih todi pus èt co todi pus, èl ratrape. Adon vola qu'i potche dissus. Èl magne d'on seûl côp d' gueûye. Asteûre, vochal qui l' tchèt èst-assiou so 'ne cohe, l'oûhê so ine ôte, djusse èrî dè tchèt po n' nin èsse picî. Mins l' leûp fêt l' toûr di l'åbe èt r'louke lès deûs bièsses avou dès pansåds-oûys. Piére, qu'èst podrî l' pwète dè cot'hê, veût, rilouke, sins nole sogne, li marche dès-èlèves. I va reût-a-bale èl mohone qwèri ine grosse cwède, monte so l' hôt meûr di pîre. Eune dès cohes di l'åbe, wice qui l' leûp toûrnicote, arive å-dizeûr dè meûr. Piére, sins-èsse vèyou, prind l' cohe, pwis gripe galiårdemint è l'åbe. Adon Piére dit a l'oûhê : « Va voltiner près dèl gueûye dè leûp, prind astème qu'i n' polèsse t'apicî. » Avou sès-éles, l'oûhê aduse cåzî l' tièsse dè leûp qui hopetêye furieûsemint tot sayant d' l'atraper. Mins l'oûhê fêt arèdjî l' leûp qu'assotih dè voleûr l'abwèsener. L'oûhê èst très adjète di sès-éles. Li leûp ènnè prind po s' gråde. So ç' timps-là, Piére fêt on corant lès' avou l' cwède èt l' dihind doûcemint. I sètche li leûp po l' cowe di totes sès fwèces. Li leûp, si sintant acsû, s' mèt' a potchî è l'êr po sayî di s' libèrer. Adon Piére atèle li coron dèl cwède a l'åbe. Pus' qui l' leûp potche è l'êr èt pus' qui l' nouk si sére. Enfin, i n' bodje pus. Å hopê, dès tchèsseûs qu'avît sûvou lès traces dè leûp, c'èst dès côps d' fizik. Al copète di l'åbe, Piére leû brêt : « Nèl touwez nin ! Pitit oûhê èt mi, nos-avans l' leûp. Êdîz-nos a l' miner å djårdin zoolodjike. » Èt asteûre, imådjine li marche triyonfåle. Piére rote al tièsse. Podrî lu, lès tchèsseûs qui hèrtchèt l' leûp. Èt rissèrant l' marche, li grand-pére avou l' tchèt. Mins l' grand-pére, nin fwért contint, hosse li tièsse tot d'hant : « Awè ! Èt si Piére n'avahe nin atrapé l' leûp, qui sèreût-i arivé ? » Èt vès l' cîr, å-dizeûr di leû tièsse, voltine l'oûhê tot glaw'zinant : « Come nos-èstans malins èt braves, Piére èt mi ! Riloukîz çou qu' nos-avans atrapé. » Èt si vos hoûtez fwért atintivemint, vos-ètindrez l' canård cak'ter divins l' panse dè leûp, pace qui, d'vins s' håsse, li leûp l'a avalé co vikant. Nos-èstans fiers di nosse pitite patrèye, qu'a nos djenons on djôse di sès-èfants. Au prumî rang, on l' mèt po l'industrie, èt dins lès-ôrfèl'ris qu'a-t-i autant. Nosse tére pitite, a nos savante richèsse, dès-omes sincieûs qu'a nos bliyé l' nom.